Debit banyu sungai di kawasan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, terus tinggi. Maulah sebagian warga mulai mengungsi ke dataran lebih tinggi, namun ada jua nang tetap bertahan di rumah. Alasan tetap bertahan di rumah dikarenakan adanya oknum nang mengambil kesempatan di tengah musibah ini, bahkan mereka wani membobol rumah bila mengetahui kada berpenghuni. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Debit banyu sungai di kawasan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, terus tinggi. Bahkan kedalaman banyu sudah mencapai pinggang orang dewasa. Maulah sebagian warga mulai mengungsi ke dataran lebih tinggi, namun ada jua nang tetap bertahan di rumah. Mama Ipit, seseorang warga Sungai Tabuk, wayah takuni Prima TV, tengah hari Rabu 20 Januari 2021, mengaku tetap bertahan di rumahnya walaupun keluarganya nang lain meminta untuk ikut mengungsi ke dataran lebih tinggi. Alasan tetap bertahan di rumah dikarenakan adanya oknum yang mengambil kesempatan di tengah musibah ini. Bahkan mereka wani membobol rumah bila mengetahui kada berpenghuni. Mama Ipit berharap instansi terkait turut menjaga kawasan yang terdampak banjir supaya harta yang ditinggalkan penghuninya tetap aman. Nih, masuk ke dalam lah. Masuk ke dalam rumah lah. Ii, masuk. Malam. Ini tersurut kah nih? Tersurut sedikit. Oh, iya. Ya, jadi baulah juga apar-apar pinggir sini. Inggih. Kenapa, Bu? Timbul sudah malam Senin tuh. Oh, kenapa lawan anak, lawan anak kada umpat ngungsi ya? Kada, ngalih kalau inya meninggalkan. Oh, inggih. Sementara itu, Mama Anissa, warga lainnya memilih untuk mengungsi ke dataran lebih tinggi bersama keluarganya lantaran banyu sungai nang sudah masuk ke dalam rumah kada memungkinkannya untuk tetap bertahan di rumah. Mama Anissa nang mengungsi ke tempat keluarganya ini menyatakan, bila saban 2 hari sekali menjinguki rumah untuk memastikan bila keadaan rumahnya kada diganggu oleh oknum nang kada bertanggung jawab. Cil, nak ke mana pian, Cil? Ke Sungai Tabuk. Oh, naik apa nih, Cil? Mulai tadi dari Banjar naik apa aja, Cil? Macam-macam aja naik, nang dinaiki pasti ke pasar aja. Heeh. Habis itu jalan kaki. Heeh. Kelamaan jalan kakinya. Inggih. Ini Sungai Tabuk di mananya, Cil? Pal 12. Inggih. Sampai mana jar di rumah situ, Cil? Nah, kurang tahu lagi, kada tahu nah. Terakhir? Lihat keadaan. Berarti pian nih ngungsi lah? Oh, ngungsi di mana, Cil? Ngungsi ke Di mana? Kauman. Kauman. Jadi ke rumah nih naik pickup lah, handak maambil apa aja nih, Cil, ke rumah, Cil? Baju pasti itu dulu. Ah, itu. Inggih. Selimut. Terakhir yang pas ditinggalakan rumah nih sampai mana, Cil, dalamnya? Nah. Oh, di lutut. Lutut. Oh, di lintuhut lah.